ऐसी ठंड बाजी री है कि कंदराई गया अब तो। ने सूरज की घाम इतनी अच्छी लगी री है कि दिन भर कभी हाथ तापता रो। भई, सूटर ने जरकिन अवेरी अवेरी के तो म्हारी कम्मर कम्मर री गई। ने बादाम को हलवो, ने गराड़ू, ने सूप बनाई बनाई के तो म्हारा हाथ टूटी गया। मैं तो इनी ठंड से ही पूछूं, भाई, तू इतनी बजी री है, थारो खुद को माथो नी दुखे कई? अब तो थोड़ी कम पड़ी जा ने, हमारे तो संक्रांति का तिल्ली का लाड़ू बनान देगी कि नी, कि थारा ही हम ठंड का लाड़ू ठांसता रांगा, उड़द ने मूंग का। भाई, तू उगाड़ा माथा की घूमी री 2 महीना से, अब तो थोड़ी कम पड़ी जा ने। देखजो, अभी जाएगी नी तो 11 महीने तक पाछो मुंडो नी दिखाएगी। गेली सासरे जाए नी, जाए तो पाछी आए नी। ने इनी ठंड का मारे है नी, हमारी कॉलोनी में एक का ऐसा तमाशा हुआ, उनके नई नई शादी हुई तो वा लाड़ी आई थी, तो वा लाड़ी बैठी ऐसी रजाई में भराई ने, तो उके घर वाला ने क्यो कि लाड़ी उठ तो जरा दाल बाटी बना तो, तो के तो कई आए नी, निसलडी कई कभी काम धंधा करियो है तो मालूम, तो वा तो ऐसी फुंगराई ने उका पियर चली गई। उके कई लग्यो कि ये लोग आएगा लावा लश्कर ली ने, ने म्हारा मनावरा करेगा, तो कई सासरा वाला भी नी आया ने पियर वालों ने भी उके खूब डांटियो, तो उके सब बर्राटी निकली गई। तो फिर आई खिसियानी पड़ी ने, मैं तो इसलिए गई थी कि है नी, मैं तो दाल बाटी भी बनाऊँ ने, लड्डू भी बनाऊँ ने, चटनी भी बनाऊँ, इसलिए रिसाई गई थी मैं तो। अब खिसियानी बिल्ली खम्बो तो नोचे, कई करो। ने देखजो, इनी बात को है नी, अपना वंदे मातरम की बात से बिल्कुल भी संबंध नी है। अपनी सरकार के तो मालूम था कि अपना राष्ट्रगान की कई कीमत है, वंदे मातरम की आज। वो तो कई सरकार कह री थी कि वंदे मातरम की लोग होन के बिल्कुल भी कदर नी थी ना, वा चाहती थी कि बैंड बाजा सहित बजे ने उके पूरो मान सम्मान मिले, इसलिए सरकार ने ऐसो करियो कि अब आप लोग होन के कई गलतफहमी नी हुई जाए तो बताने को तो म्हारो फर्ज, तो इसलिए ये सब बातें मैं आपसे कह री हूँ, कई करूँ।